Пуысь уна патера керкаяс кыпӧдан серти медводдза проект збыльмӧдасны Воркутаын. Сы отсӧгӧн овны шогмытӧм керкаясысь вуджӧдасны 59 мортӧс. Та йылысь лои тӧдса Арктикалӧн мута серти чукӧртчылӧм дырйи. Юралысь пасйис: тайӧ ыджыд мог, ӧд став сьӧм, вот да удждон коляс республикаын. А медым сӧвмӧдны Арктика, сетчӧ уна вын. Та йылысь водзӧ мунысь сюжетын. Арктика зонаӧ пыртӧма ичӧт да шӧр бизнеслысь 27 предприятие. Воркута, Инта, Усинск, Чилимдін районын налы лӧсьӧдӧма став коланасӧ, на лыдын федеральнӧй да регионса личӧдъяс. Уджӧ босьтчис нин ӧкмыс резидент, лоис 154 выль уджалан места. Зарегистрировано на портале уже 89 резидентов. Порталын пасйӧма 89 резидентӧс, 27-лы сетӧма статус. Таво нӧшта кӧкъямысӧс содтам. Колян воын воис 320 миллион шайт мында инвестицияяс. Медся ыджыдыс Интаын карбид да кальций да ферросплавъяс вӧчан завод. Оборудование ньӧбӧма, колис вӧчны экспертиза. Арктика сӧвмӧдан проектӧ пыртісны и Пижмаса титан да кварц куйланінъяс, Сосногорск — Индига кӧрт туй нюжӧдӧм. Магистраль петкӧдас миянӧс международнӧй рынок вылӧ. Водзӧ мунӧ уджыс Усинскса пермокарбоновӧй куйланінын. Воркутаугольлӧн выль учредитель дасьтӧ Полярнӧй кытшса кар сӧвмӧдан 20 вося план. Тайӧ во помӧдз лӧсьӧдасны ваӧн могмӧдӧм. Ва проводсӧ стрӧитлісны Сӧвет кадӧ на, вӧзйӧны петан туй, писькӧдны артезианскӧй ва. Мы совершенно точно гарантируем, что это будет вода питьевая, по ГОСТу вода питьевая. А те примеси, там, железа, марганца, ещё чего-то, мы это спокойно совершенно уберём, и это будет совершенно чистая вода. Но нагрузка и на бюджет, и на дальнейшую эксплуатацию скважины и водовода, она несоизмерима. То есть водовод, естественно, всегда дороже и при строительстве, и при эксплуатации. Эта тема тут же, значит, оппозицией начала раскручиваться, что караул, Воркуту хотят оставить без воды. На самом деле мы смотрим сейчас на этот альтернативный вариант как на вариант, который надо изучить. Ытва да кос поводдя дырйи Интаын ваыс оз лӧсяв нормалы. Тані вӧчасны ва весалан выль станция. Сійӧс стрӧитӧм вылӧ республика торйӧдіс 700 миллион шайт. На Инту запланировано на эти годы достаточно большой объём. Инталы воас уна кодь сьӧм, на лыдын и биаруӧн могмӧдӧм серти. Локтан восянь биару станцияяс вӧчасӧн пыртам уджӧ. Вежам карса шонтан система. Ӧні «Т Плюс» компаниякӧд стрӧитам ыджыд газӧвӧй котельнӧй. Ӧтувъя доныс ӧти да джын миллиард шайт. 772 миллиона федеральнӧй субсидия вылӧ ньӧбисны аэродромнӧй да кусӧдчан техника, автобусъяс, коммунальнӧй да лым весалан техника. Во помӧдз Воркутаӧ воас МРТ, Усинскса больничаӧ кӧлесаяс вылын медицинскӧй комплекс, Чилимдінӧ модульнӧй врачебнӧй амбулаторияяс, Интаса больничаӧ выль оборудование. Таво Чилимдінса олысьяслы восьтас ӧдзӧсъяс дыр виччысяна бурдӧдчан корпус. Может быть, как-то это проходит незаметно под чередой всевозможных негативных информационных потоков на правительство и на меня. Но хочу акцентировать, значит, 20 лет подавались заявки, 20 лет, подчёркиваю, подавались заявки руководителями муниципалитета разных периодов Усть-Цильмы для строительства лечебного корпуса. Значит, в этом году мы лечебный корпус сдаём. 863 миллиона, при этом федеральный бюджет, как вы думаете, 90, я знаю сколько, должно быть соотношение 95 на 5. 95 — это федеральный бюджет, и 5 — это наше софинансирование. Вот из 860 миллионов федеральный бюджет раскошелился на 210. Июль 8-ӧд лунӧдз велӧдчан министерство виччысьӧ Арктикаса муниципалитетъясысь 24–26 вояс кежлӧ капитальнӧй ремонтъяс вылӧ шыӧдчӧмъяс. Нацпроект серти ӧні выльмӧдӧны Чилимдінса Трусовоын школа, Интаын коррекционнӧй интернат. Очень сложный объект капремонта — это школа, Трусовская школа, она в двухлетний цикл попала. Трусовса школаын проектыс эз лӧсяв, ӧні вежӧма, и сентябрь 1-ӧд лунӧ школа восьтасны. Коррекционнӧй школа сідзжӧ восьтасны сентябрь медводдза лунӧ. Таво «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» программа серти Арктика зонаын лӧсьӧдасны 43 территория. Воркута, Чилимдінӧ, Интаӧ школьнӧй маршрутъяс лӧсьӧдӧм вылӧ воас 173 миллион шайт. Матысса воясӧ стрӧитасны либӧ дзоньталасны Усинскын 27 километр туй. Дасьтӧны Печора ю вомӧн Усвавомсикт дорын послысь проектнӧй документация. Тайӧ Сыктывкар — Печора — Усинск — Нарьян-Мар туйлӧн тӧдчана юкӧн. Я поднял историю. Ещё с советского периода подходы к мосту, к этому, были неоднократные, многократные. Сегодня мы вышли на ПСД. Правда, тоже за наш счёт с вами, за республиканский. Но выхода другого нет. Если мы не выйдем на ПСД, если мы ПСД не сделаем, то мы в очередной раз сольём эту историю на следующий период. Комиын лӧсьӧдӧны «Северное сияние» туристическӧй кластер. Ӧти реестрӧ пырасны Арктикаса мичаинъяс, мед кыскыны туристъясӧс. А Арктикаса гектар позьӧ нин ӧні босьтны. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.